Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-awr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq bala 27 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, miqdzaq hawr-eu uqyaer laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 1-anr nae 5-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr uvlanr-eu ghaq jawrgar, karshuif daeya-anr jav-eu Seqlar meuq-anr nae Mawrbav tsawrhaq deuq yawrzaq tiq mawr lafsawq bif ghae-euq mae. Banq-anr ur-eu bi taedov-euq arjir lof-aer, Mawrbav tsawrhaq deuq Aqnoq lawrbaq lawrdzer ghoflav ghofdmr-aer can-awr dawqluf-eu mae. Aqyawfmaf Yurdav tsawrhaq-anr aer-eu, Aqjox-aer janrpaq nga laer maeqnaeq laf sher. Nantsar khav ngae arbawr narsmr awv-eu lof-aer, nawmaf-euq narsmr uqmov ghaqnaq binaq laf-awr ngaeqghae dan teq laf-awq. Uqduq tanqshar duq pov-eu ngamaf-anr tiqpov sheuqzaf naeqlaf. Nawmaf mirkhanq lafkhoer ngamaf-anr bijawr laf-awr, ngamaf-anr lavcawv mawf-eu deuq maqbi larni hawteq hawpir laf-awq. Khaeq-eu khav-eu jeq hawr-eu lavluq lavsaer-eu jeq arsaq saqli taef-a. Mirkhanq-anr lavcawv le-eu deuq irbyov jir taef-a. Khoerngae, Daqbir-euq zaqdeuq uvdeuq lafkhoer dzoeqdzaq sanqpaq tiq ghaq dovlar-awr, sarjax zif-awr ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, aqyawf-euq tsawrjeuq-anr uvlanr taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu gharduq, aqyawf maqnyi naq ni, yawshuif yawdawr lafkhoer yarkhaq darnaeq taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Colorado-euq mirkhanq baqgha tanqmaer paw hawmuiq duidui-eu jawrduq khoerdeuq-anr, miqdzaq puiv duidui-awr, bawrtsanq dzaeqyaq hoyaq ngar jir hawr-eu nymr arher aryar puiv byov ghae-euq mae. Aqmeqlirkaf mirkhanq khanqlan ni jawr-eu tsawrhaq deuq Miqyaer gurgur-aer uqyaer bi yaerle-awr, miqdzaq-anr bi dae tsir-awr puivcawv luf-eu deuq bi naqler jir-awr, miqdzaq-anr caeluf-eu tsawrhaq deuq ghaqdoer bi dan-awq laer guiqlanq shar duidui-euq mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq guiqlanq shar-euq juirtaq paq-aer ghae-eu mae. Mqdzeq cawqtaev taev nar-aq, miqdzaq parkhav dzaeqlar gar yayanr-eu mirnae, mqdzeq cawqtaev maqtaev ni uqyaer bi yaerle-eu lafkhoer ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer shaq-euq mae. Garkawv heu hmq-aq, daef-eu hawr-eu shir-eu yawkaq-anr aqdui yawdaef daefluf-eu gar bimawr laf-euq mae. Miqdzaq-aq, aqdui hawq mr dzaq-eu gharduq hawr-eu yawgav lmr-eu gharduq zmq-eu mae. Aerkhawf, miqdzaq khoer aqdui-anr ghae puivsaef lar nya-eu mae. Ircuf nae aqdui-euq ghawrmawr ghaq bibyan lar-awr, aqdui jawr-eu mirtsaq tanqkhawr-awr, cofngaer ni bijav-euq mae. Aerkhawf, ircuf lafkhoer aqdui gapuf saef nya-eu mae. Nyiq jeq luf ardzaeq-aer myaq ngae maqaer, ardzaeq-aer cuiv ngae maqaer, aqdui-anr bishir nya-eu mae. Guiqlanq saflar paw khawf, khoerlof-aer aqdui yamawr mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu maeqhu paw le nya-eu gharduq, tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv nyiq pyawq pyeuf-eu ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq loq-eu mae. Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awq laer taef-aer, kaqti-awr khoernav maqtser shaq savkan-eu jeq-anr aryaer maqyur nga laer, Paqliqsaer deuq-anr Yeqsur daeq-eu mae. Aqdui-aq, yawtsaq yawdawr paw lor, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu paw lor laer tiqpaw kan dzaeq ir-eu bawkhawf, Yeqsur-aq, ghanrcae di gatsaq ni daefnya-eu mae. Aqyawf shir-euq khoer-aq, Miqyaer loq-eu yawtsaq yawdawr jeq ghae bibyan ler-eu lof-aer, aqdui loq-eu ghawqshaq gaq-eu jeq ghae bibyan ler-eu mae. Aqda-or, ngar tiq ghaq taef gharduq tiqpov nav ghawqshaq gaq-eu paw maev ir-awr, tiqpov nav yawtsaq yawdawr taef-aer geufmawf nya. Nawr nuima taq-eu jeq-anr ngar hawngae, ghanrcae di gatsaq ni maeqnaeq laf. Suflar ngae, ngar loq-eu yaqsiq nuiganr bifnaeq laf. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu jeq lafyaf khoertav tanqdzoer-eu mae. Aryamq-aq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mqsar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq yarduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq yarduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coer le lor, siqbuir lanma-anr nawr coer le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae, taqnoeq laer de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq yarduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq yarduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coer le lor, siqbuir lanma-anr nawr coer le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae, taq coer laer de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef Aer daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawq coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawq coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae.